Ik wull mi ok mal weer bi jo mellen. Wo ji sehn köönt, bün ik mit Sportwagen ünnerwegens. Un ja, dat was ok irgendwo de Grund mit, worüm ik keen Videos maakt hebb. Ik bün nämlich Mama worrn un ik kann jo seggen, dat is wat heel Mois. Un ja, ik bün nu al extra in Weerland rinlopen un hebb so dacht, ja, dor kannst du ja ok en Video maken. Eenfach in Roh, ungestört. Nu löppt aver een achter mi. Un ja, wenn ik de Kamera nu dreih, denn sücht dat allens seker en bietje komisch ut för de. Egentlich kunn mi dat ja egal wesen, aver nee, so egal is mi dat denn doch nich. Aver ik wull ja bloots seggen, Videos kamen op jeden Fall noch. Ik wull mi nu ok geern, ja, egentlich wull ik mi wiesen, wiel ik hebb keen root Haar mehr, wiel wenn man swanger is, dürt man sik ja keen Haar farven. Also ik hebb nu so blond Haar. So, nu noch mal richtig moinsen. Ik hebb mi heel lang neet bi jo mellt, dat was en bietje blööd, ik weet, aver ik hebb de Grund ja net even al vertellt. Un ja, för de Lüüd, de dat nu neet verstahn, de hier egentlich sünd op disse Kanal to Plattdüütsch lehren, vertell ik dat nu noch mal op Hoochdüütsch. Also, ich bin dieses Jahr Mama geworden, deswegen habe ich keine Videos hochgeladen. Oh Gott, mir kommt das richtig komisch vor, wenn ich jetzt Hochdeutsch rede, weil ich im Alltag eigentlich nur noch Platt rede. Also wirklich nur noch. Das ist richtig merkwürdig jetzt. Naja, und lange Rede, kurzer Sinn. Ich wollte mich hiermit wieder bei euch melden und es wird wieder Videos geben. Ich weiß jetzt nicht, wie viele dieses Jahr noch. Ich meine, das Jahr ist fast um. Dat weten ji ja ok. Und ja, ich laufe jetzt noch ein bisschen und mal kieken, ob ich das Video heute noch hochlade oder vielleicht morgen. Mal sehen. Ich muss das ja alles noch ein bisschen schneiden. Oder vielleicht lasse ich das auch einfach ungeschnitten, was ihr lieber mögt. Obwohl, das kann ich ja jetzt nicht fragen. Das ist ja ein bisschen stur. Und naja, wir sehen uns hoffentlich bald wieder. Meine Stimme geht schon wieder weg. Und ich glaube, ich muss langsam mal umdrehen. Sonst gibt's heute kein Mittagessen. Tschüss.